What's up, my gengs, my boy? Welcome back with me, Rinaldi Gilbert, the best channel ever di Manado, bitches. Oi. Ya, my gengs, my boy, bale ulang deng kita, ya, Rinaldi Gilbert, kembali lagi di edisi pertanyaan sulit selanjutnya, ya, karena pertanyaan sulit yang pertama saya rasa tidak sulit, makanya dia ada di part kedua, ya, my gengs, my boy. Jadi di sini sudah ada moderator, ya. Sebut saja Mister X, ya kan? Oke, baik. Dia orangnya sangat dibully, ya, dia. Di video sebelumnya dia dibully, dia dikatain apa, yang moderator itu goblok. Padahal memang kenyataannya memang goblok. Lebih bagus karena dia sebelumnya tidak masuk frame, karena kalau dia masuk frame akan lebih malu dia. Sebelumnya, bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni sehat-sehat, ya. Dan langsung saja, moderator. Pertanyaan sulit dari saya, ya. Iya. Ini ngana langsung labelkan sulit, ya? Oh, sulit. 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 Sangat sulit. Ah. Udah pembuli gue ini. Pertanyaan pertama, ya. Oppo atau Aldi? Aldi. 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 Why? Asik. Asik. Asik deh. Soalnya Oppo itu kan nama panggung. Itu Oppo dan Aldi itu dua karakter yang berbeda, Bang. Ya. Kata kalau Aldi itu nama rumah. Oh, Aldi nama rumah. Nama rumah. Kalau Oppo nama panggung itu. Oh, nama panggung. Oppo orangnya sarkas, ya toh. Selalu menggeleng, tidak pernah mengangguk. Asik. Asik. Oh, kena anjing. Iya, selalu menggeleng kalau Oppo, tidak pernah mengangguk. Oh, benar. Kalau Aldi yang tahu cuma ta pe orang tua deng pacar. Oh. Kita kasih ta pe karakter Aldi cuma orang-orang terdekat dong. Oh. Orang tua, pacar, dan teman. Teman dekat. Bagus, bagus. Bagus apa? Apa yang bagus? Kita coba jelaskan apa yang bagus. Kita coba. Mau terus mau kacau nih. Instagram atau Twitter? Oh, Twitter. Hah? Eh? Twitter, eh? Ih, nggak kaget. Saya kaget, saya kaget. Kaget. Twitter, eh? Twitter. Karena? Twitter kadangkala kita pe keresahan pribadi yang kita nggak pernah share. Asik, deh. Yang kita nggak pernah share, ya kan? Twitter kita lebih ke bacot, Pak. Bacot tapi lebih diri sendiri lah, lebih original, tidak disaring. Oh, tidak disaring. Kalau di Instagram kan kena saring apa yang kena share toh, karena followers banyak, Bapak. Iya. Tanggung jawabnya juga banyak. Kebanyakan kalau di Instagram pencitraan. Pencitraan. Iya, semua orang di Instagram pencitraan. Nyanda ada nyanda pencitraan. Semua. Ya, foto aja pilih. Foto aja pilih. Iya, caption pikir berjam-jam. Iya, iya, betul. Kalau Facebook dengan Instagram? Facebook kan isinya cuman sampah semua. Masalah keluarga, utang piutang, arisan yang ndak bayar, koperasi, udah, samua dong pe masalah pribadi dong saling samua di Facebook, anjing memang. Next. Jago basayang atau jago di ranjang? Asik deh. Kalau sulit nih, brutal kan? Oh, sadis, sadis. Sulit, kamu kasih sulit. Jago sama kita. Aduh. Boleh jo. Tadi ya. Jago basayang atau jago di ranjang? Kasih tahu pa ngana, eh? Oke. Kalau ngana jago basayang, otomatis ngana jago di ranjang. Karena kalau ngana su sayang orang, di ranjang ngana akan penuh kasih. Asik. Tapi kalau ngana cuma jago di ranjang, belum tentu ngana ada kasih sayang, men. Asik. Hah? That's the logic, man. Atau gimana? Kalau ngana cuma jago di ranjang, jago di ranjang ngana boleh, katakanlah prostitusi, ya toh? Prostitusi, jago di ranjang, ya. Betul. Tapi kalau kasih sayang belum tentu ngana mo dapa daripada orang. Betul. Tapi kalau kasih sayang, depe landasan so disayang dulu, otomatis ngana, uh, penuh kasih. Asik deh. Asik deh. Jawaban yang sangat baik ya. Logic ya, logic. Logic, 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 Cak. Oke. Ini pertanyaan ini kita nintau ya sebelumnya, ini belum pernah kita dapat. Pertanyaan ini organik, memang langsung dari moderator ya. Asik. Sudah tahan bully dia. Next, maitua atau channel YouTube? Emang dia. Aduh. Ini sulit, sulit sih ini. Sulit. Boleh mau baca-baca dikit, soalnya ada mau moderator di tempat lain nih, Bang. Maitua atau channel YouTube? Maitua atau channel YouTube? Kalau kita pilih maitua, kita mau kasih tinggal apa yang kita bangun. Ya. Yaps. Kalau kita mau pilih channel, kita mau kasih tinggal apa yang kita pe belahan jiwa toh. Karena, yaps, kita dapat itu semua karena channel. Asik deh. Sadis, sadis. Ta suka deng otak malam ini, betul. Kita pilih channel. Asik deh. Nyanda ada. Ke belakang tuh hubungan. Minta-minta maaf. Tuhan tolong. Sayang. Minta maaf, sayang. Emang dia tahu lu, anjing. Kita minta maaf. Kita. Emang dia tahu, anjing. Aduh, aduh, tunggu, tunggu, kacamata. Minta-minta maaf. Biar bagaimana kan tukang? Tuh orang tua. Lanjut. Next, dapa riki maitua bahugel atau baku bale deng mantan? Kenapa jebak begitu? Ini tahu. Lebih bae dapa tahu maitua bahugel, so tahu-tahu oh berarti ngana nyanda deng kita. Toh kita so nyanda mau buang-buang waktu ulang, kita cari ulang rintangan baru. Oh, ngana lebih pilih? Dapa riki maitua bahugel. Oh, dapa riki Iya. maitua bahugel ya. Di situ-situ ngana. Ngana lihat bu, ta pe tangan bu. Di situ-situ ngana. Ini main deng juta-juta. Cara beli pa ngana. Next. Berat sekali ngana, ngana pikir baik-baik ini pertanyaan. Matang, Cak. Matang ini. Masa dibohong nih. Miskin deng mama atau kaya raya deng papa? Ih, sadis. Jangan ngomong gitu. Jangan bully ngomong gitu. Aduh. Ingat lah sulu pilih. Miskin deng mama Ah, atau kaya raya. atau kaya raya deng papa? Anak laki-laki no boy. Ya. Hei. Jadi aman ya? Iya. Miskin jadi mama. Oh, miskin deng mama. Baru bujur tuh, baku wale jadi papa. Papa so kaya. Sapa aja? Cepat sekali. Iya, dari kalau mama uju papa boleh jadi itu. Betul. Ma kalau papa uju mama karena kira mama mau. Next. Lidah atau jare? Lidah, atau jare? Lidah tak bertulang. Lidah jo. Lidah juga. Lidah juga. Karena kira. Next, next. Jepang atau Amerika? Dua suku ini kita suku Rusia. Kita biar bisa-bisa ya begini. Cipit sudah, bule sudah. Cipit jo, Japang jo. Oh, cipit ya. Iya, Japang. Oh, ngana suka yang depe napas, yoi, depe napas kuat ya. Yoi, kita suka kok yang basogo. Keluarga jatuh miskin. Miskin nih, miskin. Miskin. Miskin ya. Ah. Nyanda ada rumah. Keluarga jatuh miskin atau masuk penjara kasus cabul? Keluarga jatuh miskin. Yakin? Yakin. Alasannya? Kita nyanda ada catatan kriminal yang memalukan. Asik deh. Iya toh? Mawar Jingga atau I Don't Know Why? Pertanyaan sulit. Masuk di era pertanyaan sulit. Ngana pilih mana? Lempar, lempar, lempar di pertanyaan. Logik, Wak. Tahu kan mau dia, anjing. Gak tahu. Subscriber apa nih kan? Sadis. I don't know why. I don't know why. Karena itu Karena? Lagu sendiri, Itu karya. Karya. Itu original. Lagu sendiri. Original. Original, original. Nyanda da tamang, mar banya doi. Atau ada tamang mar miskin. Nyanda ada tamang mar banya doi. Main tamang. Ada ada. Wah, dia bikin susah sama kita. Nyanda ada tamang kita banya doi. Tanpa pikir panjang. Iyo. Ada ada. Sadis. Sadis. Doi. Suka. Lebih baik nyanda tamang. Iyo. Yang penting kaya. Yang penting kaya. Yang penting kaya. Kalau kita punya tamang sekarang, apa yang kita dapat? Nggak ada. Bikin susah. Nggak ada tuh susah sama-sama. Nggak ada tuh susah. Pertanyaan terakhir di sesi yang pertama. Ih, sesi pertama. Yoi. Mau berapa jam nih? Renaldi Gilbert atau Tricor? Oh, Tricor yang membangun saya. Asik. Slow, slow terakhir. Slow terakhir. Tricor yang membangun saya. Jadi Tricor, Tricor. Tricor. Tanpa ada Tricor kita nda ada kemauan untuk membuat channel sendiri, bla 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 bla. Tanpa ada Tricor nda mungkin kita mau beli tuh kamera sana. Kamera sana, kamera sana tapi kamera pertama. Oh, kamera pertama. Ya, ini kamera kedua. Ini sesi yang kedua, Cak. Oke, sesi yang kedua. Depe peraturan gampang. Apa? Ini pokoknya ngana cuma jawab cepat. Orang-orang nin tahu kalau kita pe anjing, nah, itu ngana jawab. Sama deng Oh, sambung cuma. Iya, sambung. Betul, sambung. Oh, sambung. Cuman cepat. Misalnya orang-orang nin tahu kalau kita pe sifat buruk adalah kita langsung bilang. Nah, langsung bilang. Oh, iya. Cepat. Pertanyaan pertama. Kita pe tamang nin tahu kalau kita Gagah. Review meme atau hampir mati. Review meme. Mama deng papa nin tahu kalau kita pernah. Cepat. Kalau kita pernah ambe-ambe doi. Kalau ndak ada YouTube kita jadi Babi. Maitua nin tahu kalau kita baku chatting dengan Pengkor. Mantan, mantan, Fuck. Cewek yang dekat sekarang. Kita. Ih, aduh, dia mau hilang kita nggak. Mai dong. Ini pertanyaan terakhir. Terakhir. Ini terakhir. Ini lebih mesti kasih musik slow, yang soft. Soft. Iya. Hah? Nggak mesti jawab. Oh, mesti jawab. Sederhana. Sederhana. Kasih musik slow. Slow. Mulai dari sekarang. Kalau boleh balik di masa lalu, apa yang ingin ngana rubah dari ngana pe hidup atau ngana pe diri? Ngana bilang kalau boleh. Kalau boleh, Ah, kalaupun boleh, kita nggak akan pernah mau balik. Karena semua yang terjadi sekarang sesuai dengan ta pe keinginan. Asik. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Itulah sesi kedua di hari ini. Oke, sudah selesai ini. Sudah habis. Oh sudah, oke. Thank you, thank you. Begitulah pertanyaan sulit dan memang sulit ini yang kita rasa. Moderator anjing memang. Hei, hei, tayo. Sulit sekali. Minta maaf. Segala sesuatu yang terjadi dalam konten ini hanya sekedar entertain belaka. Kalau kita so salah pilih tadi, kita minta tolong. Minta maaf. Putar, putar balik. Makase banya ngoni so nonton tu video. Jangan lupa ngoni share, like, and subscribe. Bye bye. Dadah.